Kithabu cha Maira, muryango wa 7. Hewe Bwana Mulungu wangu, nidzakuchimbirira uwe, niokola na osi ambao mananithuwa, sidze makanitharura here simba, na kunitharura visiku visiku, hasihokala mut'u wa kunithizha. Hewe Bwana Mulungu wangu, chamba nahenda vivi, yani chamba muna makosa mikononi mwangu, chamba namuriha vii mut'u ariye na dhedhi nami, hedu namuiyira hadhui wangu bila sababu, bai hadhui wangu naanithuwe anigwire, anizhoge-zhoge na analage, na anilaze mavumbini. Rungarara kwa korozo, hewe Bwana, rungarara kinyume na uv̱ara wa maadhui angu, rungarara kwa ut'u wangu, mana udzatangaza hachi. Muthunganano wa mataifa naukudengereke, na uathawale kula dzulu. Bwana anagahukumu mataifa. Hewe Bwana, nihukumu karakara na hachi yangu, mana sina dhambi na mut'u. Uwi wa enye dhambi naukome, ela muimarishe mwenye hachi. Uwe ujezaye akili na mioyo ya at'u. Hewe Bwana mwenye haki, Mulungu nde ngao yangu, aokolaye enye mioyo midzo. Mulungu ni mulamuli alamulaye kwa hachi, ni Mulungu atsukurirwaye athiriri kila siku. Mut'u asihothubu, Mulungu andanola mushuwe, andauhinda uhawe thayari kuuhumira. Andaithayarisha misilahaze k'ali, na adzaika thayari miviye ibiririkayo moho. Lola, mut'u mui nikwadza mai, akapanga uthiriri na akazhala ulongo. Nikutsimba wina akaufukula, kidza akavoromoka mwenye kahi za wo wina aroutsimba. Uthiririwe nikumuuyira mwenye, fujoze nikumugwerera mwenye luhosini. Nindamulazhira muv̱era Bwana kwa ut'u wa hachiye, nindaimba maira ga kurilika dzina ra Bwana ariye dzulu ya zhosi.